Hello ကိးဂၤဒဲးနီၤ, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်မုၢ်အဖါတံၢ် ပှၤကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤဒဲးနီၤ. တၢ်တဟါညါအံၤဒုး တိၢ်လီၤကဒီးသးဒီး FS Karen Story ဒီးလံနီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုး တၢ်တဟါညါအံၤဒီး ယကဟဲတဲပၠးကဒီးန့ၢ်သုလၢ ဖိၣ်ဃဲဒီးကစီၤပၤနီၤ အမၤဒီးအမံၤပှၢ်. အဃိန့ၣ် တၢ်တဲတဖျၢၣ်ဟီဒုးန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲတတီၤန့ၣ်လၢညါဒုးန့ၣ် ယတဲဘၣ်တဘျီလံနီၤ. ယတဲတဘျီန့ၣ်လၢညါဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် ယ delete ဘၣ်က့ၤလံမ့ၢ်နီၤ, အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲကမၣ်ဝဲဒၣ် copyright လီၤ. အဃိန့ၣ် ယ delete ဘၣ်ကဒါက့ၤဒီး အဃိန့ၣ်ဒုး ဆိကမိၣ်ယကဟဲက့ၤတဲကဒါတဘျီဒီး မ့ၢ်ပှၤကနၣ်မုာ်အိၣ်ဒံးတနီၤနီၤဒ်တသ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်ဘၣ်နၤနီၤ. တၢ်မ့ၢ်ပှၤကညီလၢကနၣ်မ့ၢ်ဝံၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ကနၣ်မ့ၢ်တမုာ်လၢၤဘၣ်ဒီး တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်ဒီး အဃိန့ၣ် ဝံသးစူၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒုး ဆိကမိၣ်သးဒုး ပှၤလၢတကနၣ်ဘၣ်ဒုး ကအိၣ်ဒံးတနီၤဒံးဧါသၢနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒုး လၢပကလဲၤလၢတၢ်တဲလီၤ, ပတမၤယံာ်မၤနီၢ်သးဘၣ်နီၤ. ပှၤတဲကိၤတဲဒိဝဲဒၣ်လၢညါလၢပျၢၤတဘျီနီၤ, အဝဲဒၣ်ကစီၤပၤအိၣ်တၢ်တဂၤနၤ. ကစီၤပၤတဂၤအံၤန့ၣ် အိၣ်ကဒီးဒီးဖိမုၣ်တဂၤနၤ, ဒီးဖိမုၣ်တဂၤ ဒီးပိာ်မုၣ်ဂ့ၤမးနၤ. ပှၤမဲာ်တူၢ်ဆူၣ်ဒီး သူခိၣ်ဆူၣ်ဒီး ထီညၣ်ဒီး ဘျ့ ကိာ်ပူၤဒီးဂီၤစ့နီၤ. ပှၤဂ့ၤတပှၢ်တၢၢ်န့ၣ် နကွၢ်ဒီးခီၣ်နၢကၠီၤတုၤလၢခိၣ်သၣ်ဃံန့ၣ်န့ၣ် အလၤအၢတကွဲးမးတအိၣ်ဘၣ် တဲဟဲပိစၢ်န့ၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ကစီၤပၤန့ၣ်ဟီဒုးန့ၣ် အိၣ်ဒီးအကျီၢ်ဒီးပနၢ်ဒိၣ်ယဲနၤ ဒီဒူၣ်ဒီထၢ. အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲအိၣ်ဖှိၣ်လီၤရိဖှိၣ်လီၤတဲလီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ရၤလီၤဝဲလံာ် ရၤလီၤဝဲလဲၢ်န့ၣ်, ဝဲရၤလီၤတဝီတဖျၢၣ်ဘၣ်တဖျၢၣ် တဝီတဖျၢၣ်ဘၣ်တဖျၢၣ်နီၤ. တဲဝဲဒၣ်လၢပှၤဟဲကဲန့ၢ်သးပျဲၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ပှဲၤထီၣ် 3 နံၣ် မ့ၢ်ပှဲၤထီၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် သးကပျဲအီၣ်လၢသးဖိမုၣ်တဂၤအံၤ တဲဝဲဒၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ဖဲအဝဲဟဲကဲန့ၢ်သးပျဲၢ် ဟဲကွၢ်န့ၢ်သးကျီၢ်တခါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် အီၣ်လၢသးန့ၣ် တၢ်အၢၣ်လီၤအိၣ်တမံၤ ဒ်သိးလၢ အီၤန့ၣ် သးထီၣ်သးတန့ၢ်ဘၣ်, သးနာ်က့သ့ၣ်သးထီၣ်အီၤတန့ၢ်ဘၣ်တဲဝဲ. အဝဲမ့ၢ်သးထီၣ်ယၤန့ၣ် ယကလဲၤဆါအီၣ်ကွံာ်အီၤလၢပှၤဖီအံသၣ်ကျါ, မ့မ့ၢ်ယၤနာ်က့သ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ် ယမ့ၢ်သးထီၣ်အီၤန့ၣ် အဝဲဘၣ်လဲၤဖီယၤလၢအံသၣ်ကျါလီၤ. အဃိန့ၣ် အီၣ်လၢသးန့ၣ် ပတီၢ်တုၤသိးလီၤ. အဃိန့ၣ် ဖီအံသၣ်ကျါန့ၣ် တမ့ၢ်ဝဲလဲၤမၤသံဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်လဲၤဖီတၢ်လၢအံသၣ်ကျါ ဘၣ်လဲၤတ့ဝဲအံသၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် တန့ၢ်ဘၣ်ဘူးလဲၤဘၣ်လဲၤကဲဝဲကုၢ်တကၠိ သးတုၤလၢသံတဆူလီၤနီၤ. တစုလီၤနီၤ တဘျီဒီး ပှၤဒူဖိတဝီဖိဟဲကဲန့ၢ်ပျဲၢ်လံနၤ. ပှၤဟဲကဲန့ၢ်ပျဲၢ်လီၤ ပှၤဝဲဟဲကွၢ်န့ၢ်ဝဲကစီၤပၤကျီၢ်န့ၣ်, ဟဲကွၢ်န့ၢ်ကစီၤပၤကျီၢ်ဒီး ပှၤဝဲဟဲကွၢ်န့ၢ်ကစီၤပၤကျီၢ်န့ၣ် သီသီတနံၤနီၤဒ်န့ၣ် ပှၤကစီၤပၤဟဲဆှၢနၤမ့ၤဖိထံဖိဂီၤမး လၢတၢ်အီၣ်တၢ်အီလီၤ ဆီက့ဒုၣ်မနၤက့ဒုၣ်ဧါ မ့ၤဆီဒံၣ်ဧါ ပှၤအီၣ်ဒီးဝံၣ်မးနၤ. ဟဲဘျီဒီး ပှၤကွၢ်န့ၢ်အကျီၢ်န့ၣ် အိၣ်ဒၣ်ခံသီသၢသီလီၤ ပှၤယံာ်လီၤဒီး ဝဲဟဲဆှၢနၤမ့ၤ လၢမုၢ်ထူၣ် ဟဲဆှၢနၤမ့ၤလၢမုၢ်ထူၣ်ဘျီဒီး ပှၤနၤ တၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤဘဲတကဲနၤ. ဝဲဆှၢတၢ်န့ၣ်သးထီၣ်တၢ်လဲၤလိၤနၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တၢ်တဂၤန့ၣ် တဲအီၤလၢသးထီၣ်တဲတဘူးယံာ်ဘၣ်နၤ, မ့ၢ်တဲဒီးဂုၢ်ကစီၤပၤကလဲၤဆါအီၤလၢအံသၣ်ကျါဒီး. တဘျီဒီး ကစီၤပၤကဒီး ဖိဒိၣ်ခွါ ဝံသးစူၤလီၤ တဲဒၣ်အံၤဒုး ဖါတံၢ်ဒုးတချုးတဒါဘၣ်ဒီး ဟဲဆှၢန့ၢ်တၢ်အီၣ်ဘၣ်လၢမုၢ်ထူၣ်ဒီးဘူးဒီးတစဲးန့ၣ်ဒုး မ့ၢ်သးထီၣ်သးယံာ်ဧါ. အါလါနၤ ဖါတံၢ် သးထီၣ်နၤဝဲလဲၣ် တဲဝဲဒၣ်. ပှၤမ့ၢ်နီၢ်ဝဲလၢသးဝံၤသးပှံၢ်ထီၣ်တၢ်လၢာ်ဝဲနၤ. တဘျီန့ၣ် ဝဲမၤ ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဘျီန့ၣ် ပှၤတၢ်တဂၤန့ၣ်သးထီၣ်လီၤဒီး တၢ်တဂၤန့ၣ်တဲဘၣ်လၢသးသးထီၣ်နၤဝဲယါ နဟဲဆှၢမ့ၤဆှၢမ့ၤလၢမုၢ်ထူၣ်လီၤ လီၤဘဲဘိကသံန့ၣ်. အဝဲလဲၤတဲသးထီၣ်ကစီၤပၤလီၤဒီး ကစီၤပၤန့ၣ်လဲၤဆါအီၣ်ကဒါက့ၤအီၤလၢပှၤဖီအံသၣ်ကျါန့ၣ်နီၤ, ပမ့ၢ်တဲလၢအဖုၣ်တကျိၤဒ်န့ၣ် ပှၤတဝီဖိန့ၣ် လဲၤကဲန့ၢ်အပျဲၢ်တဂၤဝံၤတဂၤ, တဂၤဝံၤတဂၤနီၤ. ဖိၣ်ဃဲနာ်က့သ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ်ဒ်န့ၣ် အပုၢ်အဝဲၢ်အိၣ်ယံၤနီၤ, အပုၢ်အဝဲၢ်အိၣ်ယံၤခံဂၤသၢဂၤလွံၢ်ဂၤန့ၣ် တၢ်လဲၤကဲန့ၢ်ကစီၤပၤပျဲၢ်ဒီး တဟဲက့ၤနီတဂၤဘၣ်နီၤ. ပှၤနၤ, တဘျီညါအံၤဒ် ဖိၣ်ဃဲဒ်ကလဲၤစီလၢကစၢ်ဒ်နၤ, မ့ၢ်ကစီၤပၤတဂၤအံၤမၤပိာ်စၢ်ယဲလီၤ, သးကၠီလဲၤတဂၤဒီးတဟဲက့ၤ ခံဂၤတဟဲက့ၤ, အဃိန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လီၤ တဲကစီၤပၤ, သးဟဲနအိၣ်တဘျီညါဒ် သးဆိကမိၣ်သးဒီး သးကဟဲကွၢ်န့ၢ်နကျီၢ်ဒ်ဧဲ, သးကဟဲကဲန့ၢ်ပျဲၢ်န့ၣ်ဝဲ. အဃိန့ၣ် ပှၤန့ၣ်ဖိမုၣ်ဂၤဒ် ဒိၣ်ပိာ်မုၣ်ဂ့ၤမးနီၤ, ထံၣ်န့ၢ်သးသူၣ်သးသးဂ့ၤမး တဲဝဲဒၣ်. အါ ကစီၤပၤတဲအီၤ နဘၣ်မၤလီၤလံာ်လဲၢ် လၢတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤ တဲဝဲဒၣ်. နၤလဲၤသးန့ၣ်သးထီၣ်လီၤသးတန့ၢ်ဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. ယမ့ၢ်သးထီၣ်နၤန့ၣ် နလဲၤဆှၢယၤလၢပှၤဖီအံသၣ်ကျါ, နမ့ၢ်သးထီၣ်ယၤဒ်န့ၣ် ယကလဲၤဆါအီၣ်နၤလၢပှၤဖီအံသၣ်ကျါယလီၤ, နတူၢ်လိာ်တၢ်အၢၣ်လီၤတခါယၤဒၣ်တဲအီၤ. အါ ကစီၤပၤတူၢ်လိာ်ဝဲသ့ၣ်တဲဝဲဒၣ်. ဘၣ်ဒီးဝဲဆဲးလီၤထိလီၤမုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ် ဘၣ်ဒီးဖိၣ်ဃဲန့ၣ် လဲၤကွၢ်န့ၢ်ကစီၤပၤကျီၢ်လံနၤ. လဲၤကွၢ်န့ၢ်ကစီၤပၤကျီၢ်န့ၣ် ပှၤကစီၤပၤဒီး ဖဲပှၤကွၢ်န့ၢ်ကျီၢ်တနံၤအံၤဒီး ပှၤဟဲကၠီၤဝဲကသူဟီၣ်ဘီၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီဖဲ 7 ဒၣ်ဘျဲၣ်ဘျဲၣ် 8 နၣ်ရံၣ်န့ၣ် ဟဲဆှၢမ့ၤလံ. ဟဲတုၤလီၤဒီး အါ လၢဖိဒိၣ်ဖိၣ်ဃဲ မ့ၢ်လီၤဘဲယဲဒၣ်တၢ်တဲအီၤ. လီၤဘဲမၤဘၣ်ဒ်လီၤဘဲတစဲးစဲးတဲဝဲ ပှၤနဟဲဆှၢမ့ၤဂီၤလဲၣ်နၤတဲဝဲဒၣ်. ပှၤတဲဝဲသးဝဲဒၣ်သးခုသးစါယံလီၤ တဲဝဲသးဘၣ်ဟဲဆှၢန့ၢ်ပှၤမ့ၤမ့ၢ်ဂီၤစဲးဝဲ တဲဝဲသးပျဲၢ်သးဘီၣ်ဒီးအိၣ်တဂၤယံလီၤ. ဝဲဒီး တဘျီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲအီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် မၤဝဲတနံၤဘၣ်တနံၤ တနံၤဘၣ်တနံၤနၤ ပှၤမၤအနံၤအနံၤလီၤ ကစီၤပၤနၤဒ်န့ၣ် ဟဲဆှၢမ့ၤလၢမုၢ်ဟဲထီၣ် 8 နၣ်ရံၣ် 9 နၣ်ရံၣ်နၤ. ပှၤဒ်ကစီၤဖိၣ်ဃဲဒ်လီၤဘဲလံနၤ, လီၤဘဲန့ၣ်မၤတသ့လၢၤဘၣ်န့ၣ် ပှၤပှ့ၤထီၣ်ကစီၤပၤလဲၤလိာ်နီၤ မ့ၢ်သးမၤဂီၤဟူၣ်မး. တဘျီဒ်ကစီၤပၤ ဟဲလံနၤ, ဟဲဒီးဖိဒိၣ်ခွါ, ဖိဒိၣ်ဖိၣ်ဃဲဧၢ ဒီးဝံသးစူၤလီၤ တၢ်တနံၤညါန့ၣ် ပှၤဖါတံၢ်ဒ်တချုးတဒါတဝါဘၣ်ဒီး ဖါတံၢ်ဘၣ်မၤတၢ်လၢဟံၣ်လၢဃီန့ၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢညါ. အအံၤဒ်တနံၤညါအံၤဒ် ဖါတံၢ်ဒ်ဟဲဆှၢမ့ၤနီၤကၠးတကဲးမ့ၢ်နသးထီၣ်ဖါတံၢ်ညါယၤ. ပှၢ်ကစီၤ ဖိၣ်ဃဲအံၤဒ်မ့ၢ်တဲဝဲလၢသးထီၣ်ကစီၤပၤဒီး ကစီၤပၤကလဲၤဆါအီၤ. အါလါနၤ ဖါတံၢ်ကစီၤပၤတဲဝဲဒၣ်, သးထီၣ်နၤဝဲလဲၣ် တဲဝဲ. နၤလၢပှၤခံဂၤဒီး မ့မ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢာ်ဒီး အဝဲဒၣ် အဝဲနၤလၢကဲတၢ်ဖိမၤယံၤလီၤဒီး ဘၣ်နီၢ်မံၤဘၣ်တဲဝဲ. ဘျီလၢဖိၣ်ဃဲဒီး အီၣ်မ့ၤအီၣ်မ့ၤဝံၤလၢကွၢ်ဒီးကျီၢ်ဒီး ဘျီလၢ ဘၣ်လီၤလၢခံတနံၤနီၤ ကစီၤပၤဟဲဆှၢမ့ၤလၢမုၢ်ထူၣ်နၤ ပှၤ တဘျီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲဒီးကွၢ်ကၠိဝဲဒၣ်ကစီၤပၤန့ၣ် ပှၤနၤ ပှၤတဂၤဒီးတၢ်အၢၣ်ထီၣ်မၤသံ ကဲပျၢ်ကီမ့ၢ်န့ၣ် ကဲပျၢ်ညါကီန့ၣ် ဝဲမၤတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်နၤ. ပှၤတၢ်အၢၣ်လီၤအိၣ်ညါဒီး မ့ၢ်တၢ်ခိၣ်မ့ၢ်တလၢဘၣ်တစဲးန့ၣ်ဘၣ်လဲၣ်, တၢ်ခိၣ်မ့ၢ်တလၢတစဲးဒီး ပှၤလဲၤဖီၣ် ပှၤလဲၤဆှၢလၢပှၤဖီၣ်အံသၣ်ကျါလီၤ. ဟဲလီၤလံနၤ ဒီးဖိဒိၣ်ခွါ ဖိၣ်ဃဲဒီးဝဲဒၣ် ပှၤနၤ တၢ်တနံၤညါဒီး အဝဲတၢ်မၤအါဒိၣ်န့ၣ် မၤဟးထီၣ်တစဲးနၤ ဒီးဝဲဒၣ်အံၤဒီး သးဟဲဆှၢမ့ၤဘိလၢမူထူၣ်ညါ မ့ၢ်နသးထီၣ်ညါဖါတံၢ်ညါ. အါလါနၤ ဖါတံၢ်သးထီၣ်နၤဝဲလဲၣ်နၤ, ပတဲနၤဝံၤလံနၤ လၢပှၤခံဂၤဒ်လဲၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဟံၣ်ဖျၢၣ်ဃီလီၤဒီးတဲဝဲ, သးထီၣ်နၤဘၣ်တဲဝဲ. ဖိၣ်ဃဲနံၤမ့ၢ်ကမှံကမှံ နသးဝံၤတနံၤဘၣ်နၤ. ကစီၤပၤဆိ ပှၤတဂၤဒီးဟဲကၠီနီတမံၤ တသးထီၣ်လဲၣ်နၤ လၢအဝဲနံၤကမှံကမှံနၤ ပှၤနၤ တဘျီဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ဒီး မၤဝဲတနံၤနံၤတနံၤနၤ ပှၤ ကစီၤပၤန့ၣ်ဟဲကၠီနီတမံၤလၢမူထူၣ်ဘျီဘျီ မူဃ့ၢ်လီၤဘျီနၤ. ပှၤအဘျီဘျီလၢ ဖိၣ်ဃဲသ့ၣ်လီၤဘဲဝဲပှ့ၤဒီးကစီၤပၤယဲနၤ. ကွၢ်တၢ်လၢတ့ပျီပူၤန့ၣ် ပှၤကျီၢ်ပနၢ်ဝဲဒၣ်ဒိၣ်ဧါ. ကစီၤပၤမ့ၢ်တဟဲကၠီန့ၣ် တၢ်အီၣ်တၢ်အီဘၣ်နမံၤဘၣ်. ကျီၢ်ညါကျီၢ်မ့ၢ်နီၢ်ခံဘိသၢဘိနၤ. ကစီၤပၤဒီးတဟဲဆှၢမ့ၤနီတဘျီဒီး ဖိၣ်ဃဲဝဲလီၤကိးန့ၢ်ဝဲဒၣ် အဝဲပနၢ် ကျီၢ်ပနၢ်အမဲၢ်န့ၣ် ဝဲလီၤကိးန့ၢ်ဝဲ တဘိတဘိတဘိ အိၣ်ညါဘိ 10 ဘျဲၣ်ညါနၤ. ပှၤဟဲက့ၤဃိ ဟဲက့ၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ဃဲဃဲဃဲနၤ. အီၣ်ဝံၤလီၤန့ၣ် အီၣ်ဝံၤလၢထံတကွံာ်ညါန့ၣ် ပှၤအဖိအကါပျံၤနၤ. ဆ့ၣ်နီၤမံနီၤဃဲဃဲဃဲ ကွၢ်ကျီၢ်လၢချံကွၢ်တခိၣ်. တဘျီန့ၣ် ကစီၤပၤန့ၣ်ဟဲဆှၢမ့ၤလၢမုၢ်ဟါလီၤ 2 နၣ်ရံၣ်. ဖိၣ်ဃဲဝဲဟဲဟဲဒ်လီၤ အဲၣ်ဒီး ဖိဒိၣ်ဖိၣ်ဃဲဧၢ ဒီးဝံသးစူၤလီၤတဲဝဲ. တၢ်တနံၤညါဒီး ပှၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤအါရၤမးတဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် သးဟဲဖါတံၢ်ဒီး ဟဲဆှၢနၤမ့ၤလၢမုၢ်ဟါလီၤယဲမ့ၢ်ဒီး နသူၣ်ဒိၣ်သးဖျိးဖါတံၢ်ညါယဲ တၢ်တဲအီၤ. အါလါနၤ ဖါတံၢ်ဧၢ ဒီးသးတဲနၤဝံၤလံ တဘၣ်နီတမံၤဘၣ် သးတသးထီၣ်နၤဘၣ်တဲဝဲ. နတဟဲဆှၢဘၣ်သ့ၣ်တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. ဒီးဘၣ်လီၤ ဖိဒိၣ်ဖိၣ်ဃဲတဲဝဲ, ကစီၤပၤဧၢ တဲဝဲ, သးဖဲနတဟဲဆှၢဘၣ်လီၢ်ခံလၢာ်ဒီး သးသ့ၣ်ညါမး နတချုးတဒါဘၣ်. အဃိန့ၣ် သးကျိးကိးအဂ့ၤ နကျီၢ် နပနၢ်ဂ့ၤန့ၣ် အမဲၢ်အိၣ်ညါဘိ 10 ဘျဲၣ်မ့ၢ် နကွၢ်လီၤတထံၣ်အမ့ၢ်နသး နသူၣ်ဒိၣ်သးဖျိးညါယဲ, ဖိၣ်ဃဲ ကစီၤပၤတဲဝဲ. ပှၤနၤ ကစီၤပၤကွၢ်လီၤဒီး တၢ်အၢၣ်ထီၣ်တကဲနၤ. ပှၤနၤသံတဂၤ ကိးသ့ၣ်သၣ်ကျီၢ်မဲၢ် ပနၢ်မဲၢ်ခါ တၢ်မၤတၢ်ယဲလဲၣ်နၤ. အဝဲန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲ ဖိဒိၣ်ဖိၣ်ဃဲ သးထီၣ်နၤဝဲလဲၣ်တဲဝဲ. နအီၣ် နအိၣ်လီၤဘဲယဲ နဘၣ်မၤဝဲဆိန့ၣ်ယဲ. မၤလီၤလၢခံတနံၤလံနၤ, မၤလီၤခံန့ၣ်လၢ ဖိၣ်ဃဲဒီးကျီၢ်ဝဲတနံၤတနံၤနံၤန့ၣ် ကျီၢ်ပနၢ်မဲၢ်လၢာ်မး ဒီးမၤတၢ်လၢနၢ်ကု မၤနၢ်ကုနၢ်ကုလၢဝဲ. ကစီၤပၤဒီးပှ့ၤတၢ်လဲၤလိၤနၤ, ကစီၤပၤပှ့ၤတၢ်လဲၤလိၤနီၢ် ကသ့ၣ်မၤတဘၣ်ဘၣ်နၤ. တၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤအိၣ်လၢသးထီၣ်လီၤသးတန့ၢ်ဘၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲတ့ၢ်မးလၢအဖုၣ်တဘိန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲကဲဝဲကစီၤပၤပျဲၢ်န့ၣ် တနံၤဘၣ်တနံၤ တလါဘၣ်တလါနၤ. အဝဲကဲဝဲန့ၣ် ကစီၤပၤပျဲၢ်န့ၣ် ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဒီး ပှဲၤထီၣ်မး 3 နံၣ်နၤ. ပှၤပှဲၤထီၣ် 3 နံၣ်ဘျီဒီး ပှၤ ကစီၤပၤဒီး ကမၣ်ကၠီဝဲသ့ၣ်နၤ. လဲၤန့ၢ်ပသ့ၣ်ထုးလၢမၤလၢပှၤတဂၤအံၤဒီး တၢ်ဘှံးမဲာ်နၤဒီးဝံၤတၢ်လီၤလံနၤ. တၢ်မၤတၢ်အၢၣ်လီၤအီလီၤဒီး ဘၣ်မၤယံၤလီၤ ပှၤဒုးတ့ဒုးဖျီဝဲဒၣ် ဖိၣ်ဃဲဒီးအဖိမုၣ်န့ၣ် ပှၤလီၤဘီလီၤမုၢ်နၤဧၢ. ပှၤဝဲဒူဖိတဝီဖိဟဲဒီဒူၣ်နၤ. အဝဲတဲ ပှၤနၤ ဖိၣ်ဃဲ တၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ဖးဝဲနၤ မၤတပှၢ်တၢၢ်ကစီၤပၤန့ၢ်ညါအဖိမုၣ်နၤ. အဝဲတဲ ပှၤ ပှၤသူၣ်ခုသးခုပှၤဖိၣ်ဃဲဒီဒူၣ်နၤဧၢ. တဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲအိၣ်ဝဲလၢနူၢ်ပူၤန့ၣ်နီၤ အိၣ်ဝဲဃဲဃဲဃဲ တဘၣ်ဖံးတဘၣ်မၤတၢ်နီတမံၤ. အိၣ်မံအီၣ်မံအီၣ်မံအီၣ်ဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်သ့ၣ်တၢ်ကၢညီသးယဲလီၤနၤ. ပှၤနၤ အိၣ်တၢ်ကၢၢ်တၢ်ကၢၢ်သးယဲဒီး ကဲလၢညါဒီး အိၣ်ဝဲဖှီၣ်ဖိဒီးဖံးအီၣ်မၤတၢ်ကိးနံၤဒဲးဒီး အိၣ်ယံာ်ယဲမ့ၢ်တၢ်ညၣ်ဂိၢ်ကထီၣ်နၤလဲၣ်နၤ. ပှၤ ဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲဝဲပိာ်ထီၣ်ဃံန့ၣ်နီၢ်က့တဘိလၢ ဟးစၢ်ကွၢ်တၢ်လၢပှၢ်ပူၤန့ၣ် ဟးစၢ်ကွၢ်တၢ်ယၤဟီ ယၤဟီ ဟးကသုၣ်ဟးဂဲၤလၢကွဲဃဲဃဲဃဲနၤ. အဝဲဟးစၢ်ကွၢ်တၢ်ဖဲမုၢ်ခါန့ၣ် ပှၤထံၣ်ဝဲလၢတခိးဒီမိၢ်ဖးခံမူနၤ အတၢ်လူၤဘၣ်ကၠီလိာ်သးလီၤ. တၢ်လဲၤထီၣ်စံၣ်လၢသ့ၣ်ဃ့တခိၣ်ကိးပူၤနၤ, လဲၤထီၣ်စံၣ်လၢသ့ၣ်ဃ့တခိၣ်ကိးပူၤလီၤဒီး ဘၣ်ပိာ်နၤ. ဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲလဲၤထီၣ်ဟံးန့ၢ်သ့ၣ်ဒီးဝၣ်လၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သ့ၣ်လၣ်ဃ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢဆွံတ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲသ့ၣ်ဃ့န့ၣ်အပူၤန့ၣ် ဆွံတ့ၢ်ဆွံတ့ၢ်ဆွံတ့ၢ်ဝံၤဘျီဒီး ဟဲက့ၤလီၤဃဲ. ဟဲက့ၤလီၤဝံၤလီၤဒီး ဟဲက့ၤတုၤဝဲလၢ အနုာ်လီၤဒီးဝဲအိၣ်ဒီးတနၤလီၤ. မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဂီၤလီၤဒီးတဲ လဲၤ ဝဲမံၤပှၢ်ကစၢ်စီၤပၤဒီး ပှၤထံၣ်စီၤပၤ မ့ၢ်ပအိၣ်ယဲၢ်ပတၢ်ကၢၣ်တၢ်ကျူတၢ်လဲၣ်နၤ. လၢညါခီဒီးသးအိၣ်ဒီးသးဖးသးမၤဖဲးအီၣ်ဃုာ်ဖဲးအီၣ်သံးတဲဝဲဒၣ်. သးဟဲအိၣ်လၢနၤဃဲဒီးသးတဘၣ်ဖံးဘၣ်မၤဒုး တၢ်ကၢၣ်တၢ်ကျူတၢ်လဲၣ်နၤ. မ့ၢ်ပလဲၤဃုအီၣ်ညါတခိးတၢ်မံၤလၤညါဒ်လဲၣ် တၢ်တဲအီၤ. တဘျီကစီၤပၤတဲအီၤဒီး, ဒီးမၤဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ်, လဲၤဃုသ့တဲဝဲဒၣ်, ပထွံၣ်တအိၣ်နီတဒု. တၢ်ကစီၤပၤလၢညါဘၣ်ဒီးကစီၤပၤဝဲကညီကစီၤပၤန့ၣ်တဲတဘၣ်ဘၣ်နီၤ. အထွံၣ်တအိၣ်ဘၣ်ဃါန့ၣ် တယၤတဘၣ်ယဲနၤနီၤ. ဖိၣ်ဃဲတဲအီၤ, ဘၣ်နီတမံၤဘၣ် ပၢ်စီၤပၤတဲဝဲ, ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်မံၤပှၢ်တဲဝဲ. အဃိန့ၣ် ထွံၣ်မ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်ဘၣ်စိ သးကကဲဆိနၤထွံၣ်မး တၢ်တဲအီၤ. ကစီၤပၤတဲအီၤ, နကဲထွံၣ်ဘၣ်ကကျၢၤဒီးတဲဝဲဒၣ်, နကဲထွံၣ်ကကျၢၤဘၣ် လၢာ်ကျၢၤတၢ်ဆၢကတီၢ်တဲဝဲ. အလါနၤဒီး မံၤပှၢ်, တဘၣ်လိၣ်ကိၢ်ဒီး သးကဲထွံၣ်မ့ၢ်တကျၢၤန့ၣ် သးဃုတၢ်မံၤလၢ်မ့ၢ်တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်န့ၣ်, နတီၢ်သးလၢဂ့ၢ်ခါဒုၣ်န့ၣ် လၢဂ့ၢ်စုၣ်န့ၣ်တဝဲ. နတီၢ်သးလၢဆိဆိၣ်န့ၣ် သုလီၤပှီၤယုာ်နီၣ်ဂံၢ် သးသးထီၣ်နၤဘၣ်, သးတတဲအါနၤဘၣ်တဝဲ, သးဃုမ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်န့ၣ်. အါလၢ်ဒီး မၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲမ့ၢ်ဝဲလဲၣ်နီၤ. မ့ၢ်ဒီးစီၤပၤ, မ့မ့ၢ်ဒီးခဲဂီၤဒီး ပကလဲၤဆၢပၠးထံၣ်တဝဲ. အၢဒီးတဝဲ. ပှၤဝဲအိၣ်ဒီးတဂီၤ မုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဂီၤလၢပှၤ ကစီၤပၤန့ၣ် ထိၣ်သ့ဝဲမ့ၤထံလၢလဲၢ်နၤ. ထိၣ်ပာ်မ့ၤသ့မ့ၤထံလီၤဒီး ပှၤကိးဝဲဖိၣ်ဃဲန့ၣ်, ကိၢ်တကိၢ်တအိၣ်အိၣ်အိၣ် ထွံၣ်ဖိၣ်ဃဲ ထွံၣ်ဖိၣ်ဃဲတဝဲ, ထွံၣ်ဖိၣ်ဃဲ, ဟဲလီၤအီၣ်မ့ၤထံတဝဲ. ပှၤဖိၣ်ဃဲဒ်ဝဲ ခးချံၣ်ထီၣ်သး ပှဲၤပှဲၤခံပူၤယနၤဧၢ. ခးချံၣ်ထီၣ်သးန့ၣ်, ဝဲလဲၤစံၣ်အလူၤခီခီန့ၣ် တကျိတကျိ ဝဲလ့ၣ်လီၤမ့ၤထံ ပျဲၢ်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 လီၤ ဝဲ လဲၤန့ၣ် ကစီၤပၤန့ၣ် ဘိၣ်ဒီးမ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်ပှၢ်လဲၤဆီက့ဒုၣ်လဲၤထံလီၤနီၢ်ပှၤဝံၣ်မးနၤဧၢ. တဘျီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် စံၣ်လၢတၢ်မဲာ်ညါန့ၣ် လၢဖိၣ်ဃဲလဲၤစံၣ်လဲၤစံၣ်လဲၤစံၣ်ဒီး ပှၤ မ့ၢ်ဝဲကစီၤပၤဒီး ဘၣ်ဟဲစံၣ်လူၤဖိၣ်ဃဲလံနၤ. ဟဲစံၣ်စံၣ်စံၣ်လူၤစံၣ်လူၤဖိၣ်ဃဲလံ လဲၤစံၣ်လဲၤစံၣ်ပျဲၢ်ဃီတုၤလၢသ့ၣ်ဃ့ခိၣ်န့ၣ်ခီၣ်ထံးနၤ. တဘျီန့ၣ်ဒီး ဖိၣ်ဃဲမီၤလီၤလီၤ ကိၢ် ကိၢ်ကိၢ် ဖိၣ်ဃဲမီၤလီၤလီၤသ့ၣ်တခိၣ်န့ၣ်နၤ, တဘျီန့ၣ် ကစီၤပၤတဂၤန့ၣ် ဟဲတုၤလံနၤ, ဖိၣ်ဃဲမံၤပှၢ်ဟဲတုၤလံ, ဟဲတုၤလီၤကွၢ် နသ့ၣ်တခိၣ်အံၤဒီး မၤဃ့ထးဒ့ဒီးယဲဒီး တၢ်ဘၣ်ကအိၣ်မံၤမံၤဧါ ထွံၣ်ဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ်, အအံၤဒီး တၢ်မ့ၢ်တအိၣ်နီတမံၤဝဲဒီး နပျိၢ်ကဘၣ်က့ၣ်တဲဝဲ, သးမ့ၢ်လဲၤနပျိၢ်နီၢ်လဲၤတဲဝဲ, တဘျီဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် မီၤလီၤလီၤ ကိၢ်ကိၢ်ကိၢ်လီၤ ပှၢ်တဘျီန့ၣ် ကစီၤပၤဒီး ပာ်လီၤဝဲထၢၣ်ဖိမီၤဖိလၢမ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်လီၤဒီး ကစီၤပၤန့ၣ် ထီၣ်ဝဲလၢသ့ၣ်ခံန့ၣ် ကၠီထီၣ်လၢ ဝၣ် ကၠီလၢဃဲၤတဘ့ၣ်နၤ, လဲၤထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်ကိာ်ပူၤန့ၣ် ဘၣ် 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 ဝဲဖျိမၤတတီၤနၤ, ဝဲဖျိတတီၤန့ၢ်ဝဲသ့ၣ်တခိးတဘိနၤ တပြံဝဲနၤ, လီၤမၤသံဝဲလၢကိးလၢဝဲတပျၢ်ဘၣ်အူ, အဝဲဘၣ် ဘၣ်ဘၣ်ဘၣ်မုၢ်ထူၣ်မးယလီၤနၤ, ဘၣ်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 ဖျိဒီးတတီၤနၤ, ဖျိတတီၤနၤလၢပှၤနၤ တၢ်နံၤဒီးတဘိနၤနၤ, ထွံၣ်ဖိၣ်ဃဲဒုးဒုးထံဆါနၤတဲဝဲနၤ, မၤအီၣ်သ့တဲဝဲ တဘျီမုၢ်ထူၣ်လီၤဒီး မ့ၢ်ဖိၣ်ဃဲဒုးအိၣ်လၢတၢ်ဖးလၢ်န့ၣ် ဘၣ်သးအီၣ်မ့ၤတကဲနၤ, တဘျီဖးပျဲၢ်ဃ့ၣ်လီၤအီၣ်ဝဲဒၣ်ကစီၤပၤမ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်န့ၣ် အီၣ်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 မၤဖုကးပျံၤ အီၣ်ဝဲတလၢမးဝဲလူမၤပၢပြၢ်က့ၤလၢာ်ကၠီနၤ, တဘျီလၢကစီၤပၤကွၢ် အါန့ၢ်ခံဘိအံၤဘၣ်လံ ဆိကမိၣ်ဝဲ တဘျီကစီၤပၤန့ၣ် ဟဲက့ၤလီၤလၢသ့ၣ်ခီၣ်ထံး, ဆိကမိၣ်ဝဲကအီၣ်မ့ၤကအီၣ်ထံဒီး အဝဲကွၢ်ဒီးထံၣ်မ့ၤဘိၣ်လၢာ်ကၠီလီၤဒီး ပှၤနၤ, ဖိၣ်ဃဲတဂၤန့ၣ် မၤပၢပြၢ်က့ၤတၢ်လၢာ် ကွၢ်ပှ့ၤထီၣ်ဖိၣ်ဃဲလၢာ်လီၤ, ဖိၣ်ဃဲ ပှ့ၤဖိၣ်ဃဲသ့ၣ်မး ဖိၣ်ဃဲတဘၣ်, တၢ်သးထီၣ်သးတန့ၢ်ဒီး တၢ်ဖိမၤသ့ၣ်, နဘျီန့ၣ်ဝဲက့ၤ, က့ၤတုၤဝဲလၢဟံၣ်လီၤဒီး အလၤနၤ တၢ်မၤဖိၣ်ဃဲတဂၤဒီး နအီၣ်မ့ၤဒီး အီၣ်ဒီးအီၣ်ဒီးအီၣ်ဒီးပတဲတဲနၤတဲဝဲ တၢ်အီၣ်ဒီးနအီၣ်နမၤဟးဂီၤမး ဘၣ်ဘၣ်နတ ပာ်တီၢ်န့ၢ်ဝဲတဲဝဲ, အလၤဒၣ် ပၢ်မံၤပှၢ်တဲဝဲဒၣ် ဖိၣ်ဃဲ ကစီၤပၤတဲဝဲဒၣ် ဝဲဒၣ်ပကဲထွံၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်, ထွံၣ်မ့ၢ်တသ့ၣ်ညါဘၣ် မ့ၢ်အကြၢးတကြၢးဘၣ်တဘၣ်န့ၣ်တဲဝဲ, အဃိန့ၣ် ထွံၣ်လၢအီၣ်တၢ်လၢာ်မး မၤပၢပြၢ်ယနီၤ ပကဲထွံၣ်တဲဝဲ, အဃိန့ၣ် တၢ်တနံၤညါအံၤဒီး သးဃုန့ၢ်တၢ်ဟိဘၣ်, သးဃုန့ၢ်နၤဝဲတခိးဘၣ်ခံဘိညါဒီး ဘၣ်နယလီၤသၢတၢ်တဲအီၤ, အၢတဲဝဲ, ဘျီလၢကစီၤပၤဒီးအိၣ်ဒီး တနံၤဘၣ်တနံၤ အိၣ်ဒီးဝဲထၢမံထၢမး, ထၢမံထၢမးနၤ ပှၤ, တဘျီလၢကစီၤပၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်တၢ်ကိၢ်လၢ ဘၣ်ကိၢ်ဖိၣ်ဃဲက့ၤဂၤသၢနၤ, ဘၣ်ဒီးသးဘၣ်ဟးဃုအီၣ်တၢ်လၢအီၤပဲ ဆိကမိၣ်ဝဲ, တဘျီလၢကိးနၤ, ဝ့ၢ်မၤဖိၣ်ဃဲ, ဝ့ၢ်မၤဖိၣ်ဃဲ, အၢတဲဝဲ ဘၣ်လီၤပၢ်တဲဝဲ, နမၤနီၤလီၤ, အိၣ်ယဲလဲၣ်တဲဝဲ, ဒီးတၢ်တဲအီၤဒီး, ဖိခွါ, မၤဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ်, အံၤဒုးခဲဂီၤပလဲၤဃုအီၣ်တၢ်နီၢ်လၢပှၢ်ဝံၤနီတပျဲးဧါတဲဝဲ, ဖိၣ်ဃဲတဲအီၤ, ဒီးပၢ်လဲၤသ့ဝဲလၢနထွံၣ်ထီၣ်ဒိၣ်နီၢ်ဒိၣ်လဲၤမုာ်ပၠးလဲၣ်တဲဝဲဒၣ် ဘျီကစီၤပၤတဲအါဒီး, ဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ် မၤဖိၣ်ဃဲမး ကိးလၢမၤပျဲတၢ်ခိၣ်ယီၢ်ကဲလီၤနီၤ, တဲဒီး, အါမးဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ် လိၣ်ကိၢ်ဘၣ်တဲဝဲဒၣ် ပၢ်ကကဲနၤထွံၣ်တဲဝဲဒၣ်, နကဲထွံၣ်ဘၣ်ကကျၢၤဒီး ဖိၣ်ဃဲတဲအီၤ, အါဒီးဖိၣ်ဃဲ, သးကဲနၤထွံၣ်မ့ၢ်တကျၢၤန့ၣ် မ့ၢ်သးတီၣ်သီကွၢ်တီၣ်ကဲလီၤဒီးတဲအီၤ, အၢဒီး, ကွၢ်လၢနၤလီၤဒီးပၢ်, နသးနၢၤလီၤမ့ၢ်နကဲထွံၣ်န့ၣ်ဒီးတဲအီၤ, အဝဲသးသးနၢၤလီၤသးကဲထွံၣ်န့ၣ်, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်မးပကလဲၤအီၤတဲတဲအီၤ, အၢဒီး, ဘျီဒီးမုၢ်ဟါလီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲဒုးသ့ၣ်ညါဝဲလံ ကစီၤပၤဒုးကမၤပိာ်ခံန့ၣ်, ကွၢ်တဘျီဒီးဂီၤခီလီၤဒီး ပှၢ်ဖိၣ်ဃဲဖီအီၣ်မ့ၤဖီအီထံလီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲသ့ဝဲဒၣ် ဘိလီၤမ့ၤထံရဲၣ်ရဲၣ်ဝံၤလီၤဒီး ကိ းဝဲကစီၤပၤန့ၣ်နၤ, အိၣ်အိၣ်အိၣ် ထွံၣ်စီၤပၤ ထွံၣ်စီၤပၤ တဲဝဲ ဟဲလီၤအီၣ်မ့ၤထံ, ကွၢ်တဘျီန့ၣ် ကစီၤပၤနၢ်ဟူဝဲမၤဖိၣ်ဃဲကိးဘျီဒီး ပှၢ်နၤ ဝဲခးချ့လီၤဝဲဘျီဒီး ဝဲလဲၤလီၤအီၣ်မ့ၤထံဃဲ ဃဲလ့ၣ်လီၤဝဲ ပျဲၢ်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 န့ၣ်နၤ, လ့ၣ်လီၤဝဲတဝံၤတဘျီန့ၣ် ပှၢ်ဝဲလဲၤထီၣ်ဝဲလဲၤစံၣ်လၢတၢ်မဲာ်ညါန့ၣ် ပှၢ်တဘျီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲကၠီၤဒီးမ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်လၢဃဲၤလီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲဒ်လဲၣ်နၤ, ဖိၣ်ဃဲလဲၤပၠးခံန့ၣ် တဘျီလၢကစီၤပၤန့ၣ် ဟးကွၢ်တၢ်ယၢ်ဟီ ယၢ်ဟီ ယၢ်ဟီ ထွံၣ်စီၤပၤန့ၣ်, ဟးကွၢ်ဒီး ဟးကွၢ်ဒီး ဘၣ်ဟးကွၢ်လၢသ့ၣ်ဖးဒိၣ်လၢကဒုးလီၤခိၣ်လီၤ မၤသ့ၣ်ဃ့န့ၣ်ဘၣ်ဒီး မ့ၢ်တအိၣ်ဝဲဒီး ပျိၢ်ကဘၣ်က့ၣ်အံၤမ့ၢ်ဝဲ, ဟးကွၢ်ကွၢ်ကွၢ်လဲၤတိဝဲလၢသ့ၣ်ဖးဒိၣ်တခိၣ်န့ၣ် ကွၢ်သ့ၣ်ဖးဒိၣ်တခိၣ်န့ၣ် လီၤကအုလီၤကညီၤညါ အဒ့ဖးကြၢ်သးညါ လၢ်လဲၤလဲၤအီၣ်မးခဲယုၢ်ခီၣ်ထံးန့ၣ်, အါ သ့ၣ်ဖးဒိၣ်တခိၣ်အံၤဘၣ်ဒီး တၢ်မံၤလၢ်တခိၣ်သ့ၣ်မတၤကဘၣ်အိၣ်ကိးပူၤဘျိၣ်ဘိန့ၣ်, ကနဲဖိၣ်ဃဲတၢ်ဃဲၤသံ, ဖိၣ်ဃဲအသ့ၣ်ဃ့တခိၣ်န့ၣ်မးန့ၣ်, အိၣ်ဒီးခံဘိဒုး အဝဲမၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ကစီၤပၤန့ၣ်မၤလံနၤ, ကိး ကိး ကိးလီၤ ဖိၣ်ဃဲတုၤလံနၤ, ထွံၣ်စီၤပၤ ထွံၣ်စီၤပၤ နတၢ်ဒ် သ့ၣ်တခိၣ်ဒ် ဘၣ်ကအိၣ်ဒီးဧါ တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်တအိၣ်ဝဲဒီး သးလဲၤနၤပျိၢ်တၢ်ဝဲဒၣ် တဲ တၢ်တအါနၢ်ဘၣ်နၤဘၣ်တဲဝဲ, ပှၤ ကစီၤပၤန့ၣ်မၤလံနၤ ကိး ကိး ကိးလီၤ ပှၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဝံထီၣ်ဝဲတၢ်ပူၤမီၤဖိလၢမ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်လီၤ ဖိၣ်ဃဲထီၣ်ကၠီၤလၢသ့ၣ်ခံန့ၣ်, ဖိၣ်ဃဲထီၣ်ကၠီၤလၢသ့ၣ်ခံလီၤ ဖိၣ်ဃဲကျီၤဝဲသ့ၣ်ဒ့တဘိလီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲဘျးလီၤဝဲထၢၣ်ဃဲလၢသ့ၣ်ခံန့ၣ် တၢ်ထွံၣ်ဟဲထီၣ်တသ့ တၢ်ကဲထွံၣ်ဒီး ဟဲထီၣ်န့ၢ်ဘၣ် တဘျီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဘၢၣ် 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 1 နၣ်ရံၣ် 2 နၣ်ရံၣ်ဝဲန့ၣ် ဘၢၣ်လဲၤလိာ်နၤ ပှၤထံၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်နၤ, ထွံၣ်စီၤပၤတၢ်ဖီလာ် မ့ၢ်သ့ၣ်တခိၣ် သးမၤဖိၣ်ဃဲဘၢၣ်လိာ်လိာ် တအိၣ်နီတမံၤဒ်မၤနၤယဲလဲၣ်နၤ ကမၣ်ကၠီၣ်သဲမၤသ့ၣ်တခိၣ်ဒ်, ပှၤ ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဘှံးကျဲးစၢးဘၢၣ်လိာ်လိာ်လီၤ, ဘၢၣ် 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 ပှၤထံၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်န့ၣ် မုၢ်ထူၣ်လံနၤ, မုၢ်ထူၣ်လီၤ ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဃဲလီၤဝဲမ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်လီၤ ဖိၣ်ဃဲအီၣ်ဆီကံၣ်ဒုၣ်သ့ၣ်မတၤန့ၣ် အီၣ်အီၣ်လီၤဒီး အဃံလီၤဒီး ကွံာ်လီၤတၢ်ဖီလာ်န့ၣ် အံၤတဲဝဲ တၢ်လၢနကဲထွံၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ဃံလီၤ နအီၣ်တၢ်ညၣ်တကျၢၤဘၣ်တဲဝဲဒၣ် လၢနသံနဃု ကွၢ်တၢ်မံၤတၢ်လၢညၣ်တန့ၢ်နီတမံၤ အီၣ်တၢ်ဃံန့ၣ်ဘၣ်လံတဲဝဲ, တဘျီဒီး အီၣ်ဝံၤလီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲဘၢၣ်လံနၤ, ဘၢၣ် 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 လီၤဒီး ပှၤ မုၢ်ဟါလီၤဝဲ 2 နၣ်ရံၣ် 3 နၣ်ရံၣ် ပှၤတိၢ်နီတမံၤဘၣ်, ဘၢၣ်သ့ၣ်တခိၣ်န့ၣ်ဝံၤလၢမၤယံလီၤနၤ, တဘျီဒီး ပှၤ ကစီၤပၤဒ်ထိၣ်ကံၣ်ထီၣ်လံနၤ, လိာ်ညါလီၤဘၣ်တၢ်ဒုး, သးပျိၢ်ဘျးလံယၤသးဆိကမိၣ်ဝဲ တဘျီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ဟဲက့ၤလီၤလံ, မ့ၢ်သးထွံၣ်တဒုဒီး သးဘုၣ်လီၤမ့ၤဝါဒီး တၢ်တကျၢၤနီတစဲး, ပှၤဖိၣ်ဃဲလၢဟးဃံန့ၢ်ဂ့ၢ်လံနၤ, ကျီန့ၢ်ဂ့ၢ်လၢတယၢၢ်ဂ့ၤဂ့ၤတဘိနၤ, ဖိၣ်ဃဲတယၢၢ်ထီၣ်ဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် ဖိၣ်ဃဲဖျ့ညါတီၢ်ညါ ကစီၤပၤကျါဃံန့ၣ် အဘၣ် ဘၣ် ပှၤ ကစီၤပၤစံၣ်ကိးညါ ကဲ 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 စံၣ်ဝဲတၢ်န့ၣ် ဖိၣ်ဃဲလူၤတီၢ်လဲၤလိာ်နၤ, စံၣ်စံၣ်ဒီး ဖိၣ်ဃဲတီၢ်စံၣ်ဘၣ် ဖိၣ်ဃဲလူၤတီၢ်လူၤတီၢ်လူၤတီၢ်က့ၤတုၤလၢဟံၣ်လီၤ, က့ၤလၢတုၤ လၢဟံၣ်လီၤ, ဝဲတဲတၢ်န့ၣ်လံဧါလၢဘျီန့ၣ်, ဒီးတၢ်တဲအီၤဒီး မၤဖိၣ်ဃဲဒီး ပှၤနတီၢ်ဒီး ကဆၢအီၤန့ၣ် ကဲကဲဒီး ကဆၢဘၣ်ပၢ်သ့ၣ်ညါတဲဝဲဒၣ်. ဝဲပထွံၣ်နီၢ်မ့ၢ်က့ၣ်လံညါ ပအိၣ်လၢတီတခါ ပမၤယဲန့ၣ်ယဲလီၤတဲဝဲ. အတၢ်တဲတဲဝဲနီတမံၤယဲတဲဝဲ. တဘျီဒီး ကစီၤပၤတဲအီၤဒီး တၢ်တဲနီၢ်နီတမံၤဘၣ်ဧါ, ဖိခွါဖိၣ်ဃဲတဲဝဲ, မၤဖိၣ်ဃဲတဲဝဲ တၢ်ကဲထွံၣ်ဒီး တဲဝဲ တၢ်နံၤညါနကဲထွံၣ်လီၤဒီး တဲဝဲဒၣ် နတဲဝဲသ့ဘၣ်တဲဝဲ. ဒီးနတၢ်အၢၣ်လီၤနကစၢ်လီၤဒီး နဃုတဘၣ်နီတမံၤအီၤလၢပဘၣ်တီၢ်နၤဝဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်. ပမ့ၢ်တမၤလၢပှဲၤတၢ်အၢၣ်လီၤဘၣ်ဒီး တပ့ၤအံၤဘၣ်တဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် ပှၤလၢညါဘၣ်ဒီးတၢ်အၢၣ်လီၤဘၣ်မၤလၢပှဲၤလီၤ. တဘျီဒီးပၢ်တဲအီၤဖဲန့ၣ်ဒီး ပၢ်ဝံသးစူၤ ဒီးတၢ်အံၤဒီး ပတၢ်တနံၤညါသးတီၢ်နၤမ့ၢ် နသူၣ်ဒိၣ်သးဖျိး နသးထီၣ်ညီနသးယဲၢ်တၢ်တဲအီၤ. ပှၤမ့ၢ်ကစီၤပၤယဲပှ့ၤထီၣ်တကဲလံဒီး မၤမၤတီၢ်တၢ်မံၤပှၢ်ယဲန့ၣ် ပှၤတပာ်ကဲယံဘၣ် ဘၣ်တဲဖိစၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်မၤမၤတဘၣ်ဘၣ်. ပှၤတဲသးထီၣ်နၤဝဲလဲၣ် မၤဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ် တၢ်ကဲလီၤဒီး တၢ်ပတၢ်ကမၣ်ဝဲဒီး ပှၤဘၣ်စံၣ်ညီၣ်ဝဲဖိခွါတဲဝဲ. ပှၤဝဲထုးကလုၢ်နၤ, ကစီၤပၤဖိၣ်ဃဲဒ်သ့ၣ်ညါဝဲလံ မ့ၢ်ကစီၤပၤဒီး ပှ့ၤထီၣ်တကဲလံဝဲနၤ. တဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲဒီး အိၣ် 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 ပှၤတၢ်ကၢတၢ်ကျူဒီးသးလၢနၤဧၢနၤ အၢ ပှၤနၤ ကိးဒၣ်ဝဲ ပၢ်စီၤပၤတဲဝဲဒၣ်. အံၤဒ်ဘၣ်ဒီးအိၣ်ဒီးကဲတၢ်ကၢတၢ်ကျူဒီးလဲၣ်နၤ ပလဲၤထီၣ်ညါတဘျုးလၢ်နၤပဲာ်ယၤ တၢ်တဲတဘျုးလၢ်သ့ၣ်မတၤလၢလၢာ်လံဒီး, ဘျီဒီးကစီၤပၤတဲဒီး အၢ တဲဝဲ. မၤဖိၣ်ဃဲ မ့ၢ်ပမ့ၢ်လဲၤထီၣ်တဘျုးဒီး သးကထီၣ်နၤဒီး ခီၣ်ထၢနၤအီၤတၢ်တဲအီၤ. အၢ တဲဝဲ, တဘၣ်နမံၤကွၢ်လၢနၤလီၤ မ့ၢ်ထီၣ်သ့ၣ်န့ၣ် နထၢသ့ၣ်န့ၣ်လီၤမး သးကထီၣ်တဲဝဲဒၣ်. သးကထီၣ်ဝဲသးကဲတၢ်ပၢ်န့ၣ် သးကဘၣ်ထီၣ်ဒၣ်ဝဲတဲဝဲ ခီၣ်ထၢနၤကဲလံတဲဝဲ. အၢ ဒီး, တဘျီဒီးမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဂီၤလီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်ခဲန့ၣ်လဲၤကဒီးဝဲနၤ ဘိၣ်မ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်လီၤ အဝဲသ့ၣ်လဲၤလၢဝံလၢဃာ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်. လဲၤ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  ဃုဝဲတဘျုးထူၣ်န့ၣ် လဲၤဃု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  တိၢ်မၤဝဲတထူၣ်အံၤနၤ ပှၤ တဘျုးထူၣ်ဖးဒိၣ်တဃူညါယဲ တဘျုးထူၣ်လံ. တဘျီန့ၣ် တဲမၤဖိၣ်ဃဲဧၢ ခီၣ်ထၢနၤတဘျုးလၢ်တဲဝဲ. တဘျီန့ၣ် ကစီၤပၤန့ၣ် ထီၣ်လၢသ့ၣ်ခံန့ၣ် ထီၣ်ကျီလီၤ ထီၣ်ကျီလီၤ ထီၣ်ဒၢထီၣ်လီၤ ကွံာ်ကွံာ်လီၤ ကွံာ်လီၤ ကွံာ်လီၤ ပှၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ထၢဖှိၣ်ထီၣ်ပုၢ်နုာ် ထၢဖှိၣ်ထီၣ်ပုၢ်နုာ် ပှၤလီၤဖးဖီလံနၤ. လီၤဖးဖီလံ ပှၤတဘျုးအိၣ်ဒီးဒုၣ်နၤဧၢ ပှၤဖိၣ်ဃဲထၢဒီးခိၣ်နူာ် ပှၤဖိၣ်နၤ, ဟဲထၢဟဲမၤတၢ်လီၤဖးယံာ်ကံၣ်ဒီး က့ၤလၢခီၣ်ဒီးတၢ်ကၢၣ်တၢ်လဲၣ်နၤ. တဘျီတဲကိးထီၣ်ဝဲ ပၢ်စီၤပၤတဲဝဲဒၣ်. ပၢ်တဲဝဲဒၣ် သးကက့ၤဆိလၢညါဒ်နီၤတဲဝဲ. အဃိန့ၣ် သးမ့ၢ်က့ၤဆိလၢညါဒီး သးကက့ၤဃုအီၣ်လိာ်တၢ်ဒိးတၢ်လၣ် မ့ၢ်တၢ်သူတၢ်သၣ်တမံၤမံၤအီၤတၢ်တဲအီၤ. အၢ ဒီးတဲဝဲ, နထၢက့ၤလၢ်က့ၤ နထၢက့ၤပှဲၤနၤ နထၢသ့ဧါသ့တဲပၢ်. အၢ ဘၣ်နီတမံၤဘၣ် ဖိခွါဒီးသးထၢသ့လီၤတဲဝဲ က့ၤက့ၤဆိနီၤ က့ၤဃုအီၣ်တၢ်ဒိးတၢ်လၣ်အီၤတၢ်တဲအီၤ. အၢ ဘၣ် အဲၣ်မ့ၢ်တဲယဲန့ၣ် အဲၣ်ဖိၣ်ဃဲကဲကဲယဲန့ၣ်နၤ. ဖိၣ်ဃဲဟဲက့ၤက့ၤတကွၢ်ဟဲက့ၤတလၢာ်လီၤ ကွၢ်ကူၣ်အီၤစီၤပၤဃဲနၤ စီၤပၤကျီလီၤဝဲ, တဘျုးလၢ်န့ၣ် ဃဲဃဲဘၣ်ကွၢ်စီၤပၤမဲာ်တလံလံဧါ မဲာ်တလံလီၤ ဖိၣ်ဃဲက့ၤက့ၤညါတူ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  က့ၤနုာ်လၢဃာ်ပူၤန့ၣ်ဘျီ, လီၤဝဲအိၣ်ဘၣ်ဒီးခိၣ်လီၤ တဘျုးလၢ်ဃဲ အိၣ်လၢအိၣ်ဘၣ်ဒီးခိၣ်လီၤတဘျုးလၢ်ဃဲနၤ. တဘျီဒီးကစီၤပၤဒီး ဒဲးဒဲးပှၤကွၢ်အီၤ တဘျုးလၢ်ဒီး ဒီဒူၣ်လၢမၢ ယဲၤလီၤအသးဆိကမိၣ်ဝဲ. တဘျီန့ၣ်ကစီၤပၤန့ၣ် ဟဲက့ၤလီၤဖဲသ့ၣ်ခီၣ်ထံးနၤ. ဟဲက့ၤလီၤဖဲတဘျုးခီၣ်ထံးလီၤ ပှၤဟးလူၤထၢဖှိၣ်တဘျုးလၢ်န့ၣ် လူၤပှၤ ဃါဖျၢၣ်ပှဲၤချၢၣ်လီၤလဲၣ်နၤ. အဝဲဒီး တဆီတံၢ်ဘၣ်နၤ ဘၣ်သးအူလၢတဘျုးလၢ်န့ၣ် ကညးကချံးချိးကဘဲဘၣ်ဖုး, အဝဲပာ်လီၤဝဲကဖီလီဖိနၤ. ပာ်လီၤဝဲကဖီလီဖိလီၤဒီး ဝဲဘံထီၣ်ဝဲသ့ၣ်ဂံၢ်ကဖီလီဖိလီၤ ဟဲက့ၤယီၤဝဲနၤ. ပှၤဝဲယီၤဝဲခိၣ်တီထံၣ်ဒီး မ့ၢ်ဃါဖျၢၣ်တယၢၢ်ဃၢတၢ်လဲၣ်နၤ. မ့ၢ်သးမၤဖိၣ်ဃဲဒီး ဝဲတံၢ်လီၤ, တဘျုးလၢ်တံၢ်တလၢဟီ တၢ်ဃၢထီၣ်လဲၣ်နီၤ. ဟဲက့ၤယီၤဝဲ ဟဲက့ၤယီၤကစီၤ ဟဲက့ၤယီၤအိၣ်ဘှံး ဟဲက့ၤယီၤအိၣ်ဘှံး ပှၤ ဟဲက့ၤယီၤဒီး တမၤဘၣ်ထံးဘၣ်ထိးဝဲဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်တဘျုးလၢ်ကညးဒီး မ့ၢ်ညးဒီးအီၣ်တဝံၣ်ဒီးဟံၣ်ဘၣ် တၢ်န့ၣ်တဲပိာ်စၢ်န့ၣ်နီၤ. ဟဲက့ၤယီၤ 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 တုၤဝဲလၢဟံၣ်ပူၤလီၤဒီး ဝဲပာ်လီၤဝဲအဃာ်ကယီဖီဖိနၤ. တၢ်တဲဒီး ဖိမုၣ် နဝၤမး နဝၤတဟဲက့ၤဒီး တၢ်တဲအီၤ. ဒီးပၢ်ဒီးနသုဒီဖိမၤခံဂၤန့ၣ် နသုလဲၤဃုဒီးနသုဟဲက့ၤကးလၢပှၤဒီး ပကျၢၤဝဲလၢပၢ်တဲဝဲ. တဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲလၢဃာ်ပူၤန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲတဲယအိၣ်လၢယဲကစီၤပၤတဲဝဲ. ကွၢ်မ့ၢ်ကစီၤပၤကွၢ်ဒီး ပှ့ၤဒီးတၢ်ကဲလံနၤ တၢ်ဟဲက့ၤဒီး နဟဲက့ၤလၢခီၣ်တမုာ် နဟဲက့ၤမၤလၢဃာ်ပူၤဘၣ်အိၣ်ယီၤမးနၤညါအံၤ သူၣ်တဂ့ၤသးတဂ့ၤနၤ ကစီၤပၤဒ့တဃံးမ့ၢ်လဲၤလိၤနၤ. တၢ်တဲပၢ်ဒီးဝံသးစူၤလီၤတဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်သးအိၣ်လၢသးမၢနဟဲက့ၤပှ့ၤသးလၢဃာ်ပူၤယဲမ့ၢ် နသးထီၣ်ညီသးယၤတဲဝဲ. ပှၤကစီၤပၤဒ့မၤတဘၣ်န့ၣ် ကစီၤပၤတဲ သးထီၣ်နၤဝဲလၢတၢ်မၤဖိၣ်ဃဲ ဒီးမၤနီၢ်သးကဲဂၤဘျီဘျီယါတဲဝဲ ဘၣ်နီတမံၤယါနီၤ. အၢ တဘျီဝဲအိၣ် အိၣ် အိၣ် အီၣ်တဘျုးလၢ် လၢာ်လၢာ်ထီၣ်တဘျီဒီး ပှၤနၤ မ့ၢ်ကစီၤပၤတဲဒီးမၤဖိၣ်ဃဲလံ. အ့ မၤဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ်. အံၤဒ့တဘျုးလၢ်ဒ်လၢာ်ထီၣ်လံနၤတဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် ပကလဲၤဃုအီၣ်ပာ်နီတပဲာ်ဘၣ်နၤ တဲဝဲဒၣ်. မ့ၢ်ပလဲၤဃုထီၣ်နီတဘျုးနီတပဲာ်ဧါတဲဝဲဒၣ်. ဒီးသ့ၣ်ညါပၢ်နမ့ၢ်လဲၤဒီးလဲၤသုတဲဝဲဒၣ် ကွၢ်လၢနၤဒီး အၢ ဒီး တဘျီမုၢ်ဆ့ၣ်နီၣ်ကဒီးတဂီၤလၢဝဲဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်ဘိၣ်ဒီးမ့ၤဘိၣ်ထံဘိၣ်ဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်ဒီဖိမၤကဲန့ၣ်လဲၤကဒီးလၢညါဒီးနီၤ. လဲၤကဒီးလၢညါဒီး အဝဲသ့ၣ်လဲၤ လဲၤ တုၤဝဲတဘျုးလၢ်ခီၣ်ထံးလီၤဒီး ပှၤနၤ အါ ဒီဖိဝဲမၤဖိၣ်ဃဲဒီးထီၣ်နၤတပဲာ်တဲဝဲဒၣ် တၢ်တနံၤညါအံၤမး ယီၢ်ဒ့ဆါမနုၤလဲၣ်တဲဝဲဒၣ်. အၢ ဒီး ဘျီဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လဲၤထီၣ်ကျီတဘျုးလၢ်န့ၣ် ထီၣ်ကျီထီၣ်ကျီ ကစီၤပၤလၢသ့ၣ်ခီၣ်ထံးန့ၣ် ကစီၤပၤ ဖီၣ်ထီၣ်ထၢထီၣ်ပုၢ်နုာ် ဖီၣ်ထီၣ်ထၢထီၣ်ပုၢ်နုာ် ပုၢ်နုာ် ပုၢ်နုာ် ပှၤလီၤပာ်ဖီၣ်နၤ ပှၤဆိကမိၣ်တၢ်ကိၢ်ဒံးဘၣ်ဒီး ကဘၣ်မၤမၤဖိၣ်ဃဲနၤဧၢ. မ့ၢ်ဒီးကစီၤပၤလၢညါန့ၣ် ကဲပှၤဖးငီးငးညါတဂၤယဲနီၤ, တၢ်ခိၣ်နူာ်တအိၣ်ယဲဘၣ်ဒီး ကစၢ်ထွဲဒီးတၢ်တသ့ယဲဘၣ်နီၤ. တဘျီဒီးတဲဖိၣ်ဃဲန့ၣ် မၤဖိၣ်ဃဲတဲဝဲဒၣ်, အံၤဒ်ပပၢ်က့ၤဆိတပဲာ်အီၤတဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပၢ်က့ၤလၢညါဒီး ပၢ်ကက့ၤဒဲးအီၣ်တၢ်ဒိးတၢ်လၣ် မ့ၢ်တၢ်သူတၢ်သၣ် တၢ်တံၢ်တၢ်ဘိတစဲးဖိန့ၣ် မွဲဖိတဲဝဲဒၣ်. ဒီးကွၢ်လၢနၤလၢပၢ်တဲဝဲဒၣ်, တဘၣ်နီတမံၤ တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သးကွၢ်ကျဲၤက့ၤဘၣ်လီၤတၢ်တဲအီၤ. ဒီးဘျီဒီးကစီၤပၤဒ်ဝဲန့ၣ်နီၤ, တဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲဒီးကျီဝဲတဘျုးလၢ်တဂၤန့ၣ် ကစီၤပၤကွၢ်ကွၢ်အါ ဖိၣ်ဃဲမၤမဲာ်တလံၣ်လီၤဒီး အဝဲဟဲက့ၤဆ့ၣ်ညါတူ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  ဆ့ၣ်နုာ်လၢဃာ်ပူၤဘျီ, ဆ့ၣ်နုာ်ဃာ်ပူၤဘျီဝဲအိၣ်ဘၣ်ဃဲတဘျုးလၢ်ဃဲ, မ့ၢ်ဖိၣ်ဃဲဒီးတပာ်ထံၣ်သးဘၣ် သ့ၣ်ညါဝဲလံမး, အဘျီကစီၤပၤန့ၣ် ကဟဲက့ၤမၤပိာ်အခံန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲကျီကျီတဘျုးလၢ်အါလံအါလံလီၤန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲဟဲက့ၤလီၤလံ တဘျုးလၢ်ခီၣ်ထံးန့ၣ်, ဟဲက့ၤလီၤတုၤဝဲတဘျုးလၢ်ခီၣ်ထံးလီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲထၢတဘျုးလၢ် ဖိၣ်ဃဲပုၢ်နုာ်ဝဲဃဲနၤ. ပှၤဖိၣ်ဃဲဒီး ပှၤနီၤကွၢ်ဒီး မ့ၢ်ဃာ်တဖျၢၣ်ပှဲၤချၢၣ်တၢ်လဲၣ်နၤ, ပှၤဖိၣ်ဃဲပုၢ်နုာ်အါတဘျုးလၢ် ဖိၣ်ဃဲထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်မး ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်, ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်မး ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်နၤ. ပှၤမ့ၢ်ကစီၤပၤအိၣ်လၢဃာ်ပူၤဒီး ပှၤကိးဘိကၢ်ချံသ့ၣ်မ့ၢ်တကဲဒီး လီၤတိၢ်သံဒီး ဝဲတဲယဲၢ်မး ဝဲတသူၣ်ကိၢ်သးဂီၤလၢတဘျုးလၢ်ညါဘၣ်ဃီ တဲယဲၢ်မးတဘၢဘၢလီၤတိၢ်သံ, ဝဲဆိၣ်လီၤတၢ်ကိးပူၤတကဲလံနၤ. ဖိၣ်ဃဲထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်မး ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်, ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်မး ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်နၤ, ပှၤဝဲပုၢ်နုာ်အါတဘျုးလၢ်န့ၣ်နၤ, ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ် ထီၣ်တဲာ်ယဲၢ်, ပှၤဝဲဘျုးလၢ်လၢာ်လီၤန့ၣ် ဝဲကျီန့ၣ် သ့ဂံၢ်မနၤဂံၢ်နၤ, ဝဲဘံဘံဘံတ့ၢ်ညါဃ့တ့ၢ်နၤ. ပှၤမၤလၢကစီၤပၤ ကသါတပၢၢ်လီၤဝဲန့ၣ် ဘံတၢ်ပှၢ်, ပှၤတဘျုးညါတၢ်နံၤညါအါတစဲးဖိနၤဧၢနၤ ဆိကမိၣ်ဝဲ တဘျီဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ဝံထီၣ်ဝဲဃာ်လဲၤမၤဃၢသ့ၣ်ညါဝဲလံနၤ, တဘျုးလၢ်ဃၢဒီး သးမၤကစီၤပၤ, သးမံၤပှၢ်ကစီၤပၤဒီးဘၣ်ဝဲတဘျုးလၢ်ပူၤလီၤနၤ. တဘျီဝဲဝံဒီးတဘျုးလၢ်ဃာ်ဃဲ, ဝံဒီးတဘျုးလၢ်ဃာ်လီၤ ဟဲက့ၤလၢကျဲန့ၣ်နၤ, ဟဲက့ၤန့ၣ် ထိၣ်ထံးဝဲလၢၢ်ကပၤ, မ့ၢ်လ့ကပၤ, မ့ၢ်သ့ၣ်ကပၤ, ဝၣ်ကပၤ, ထိၣ်ထံးမး ဒၣ်အုၣ် ဒၣ်အုၣ် ဒၣ်အုၣ်နၤ, ပှၤကစီၤပၤန့ၣ် မူယူၤထီၣ်က့ၤဆါတကဲလၢာ်လံမးနၤ, ပှၤနၤ သးမၤဖိၣ်ဃဲတၢ်မ့ၢ်တၢ်ဝံဒီးဃာ်ဒီးဝံဒီးပိၢ်စၢ်က့ၤနၤ, ဘၣ်ထံးမးတဘၢဘၢအံၤနၤ. ကစီၤပၤဖိၣ်ဃဲဟဲက့ၤ ဟဲက့ၤ, ပှၤအံၤဒ်တုၤဝဲတၢ်လူၢ်ဘၣ်လီၤညါ, တၢ်လူၢ်ဖးထီက့ၤနၤ. အ့ဟ့ၣ်ဒီး တၢ်လူၢ်တလူၢ်မ့ၢ်ထၢထီၣ်လဲၣ်နၤ, က့ၤလီၤဝံဃာ်က့ၤလီၤဝံကဲဝဲလဲၣ်နၤ. တဘျီနၤဒီး ပှၤဖိၣ်ဃဲပိၢ်ရဲၣ်လၢညါ လီၤတၢ်လူၢ်ခီန့ၣ် လီၤတလ့ၣ်ညါ ကျိမူ လၢထံကျိပူၤန့ၣ် အဘျါအူၤနၤ. လီၤတလ့ၣ်ထံကျိပူၤဘျီလီၤဒီး ဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲက့ၤလီၤလံ, ဖိၣ်ဃဲက့ၤလီၤက့ၤလီၤ, ပှၤလၢန့ၣ် ကစီၤပၤအီဘၣ်ထံအီဘၣ်နိတကဲနၤ. ပှၤနၤ ဖိၣ်ဃဲဒီး ကစီၤပၤဒီးဆိၣ်ထီၣ်ပဒိၣ်ပဒ့ၣ်တကဲနၤ. ဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲက့ၤလီၤတုၤလီၤ, ဖိၣ်ဃဲဟံးန့ၢ်တဘျုးလၢ်ဃာ်လၢ ပာ်သုထီၣ်ဝဲဃဲနၤ, ပာ်သုပာ်သုလီၤဒီး အိၣ်ညါဖးယံၤယံၤ, ကွၢ်ဒီးဝဲ တဘျုးလၢ်ဃာ်ဃဲဃ့ချၢၣ်လီၤလဲၣ်နၤ. မၤယဲၢ်ပအီၣ်တူၢ်ယံၤဝဲလဲၣ်နၤတဲဝဲ, ဘၣ်စံၣ်လီၤလၢထံကျါနီၢ်တဲာ်တဲဝဲ. ဘျီဖးပျၢ်စံၣ်လီၤလၢထံကျါန့ၣ် ပျူၤ, ပှၤမ့ၢ်ကစီၤပၤဒီး ငွဲၣ်လိၣ်ထံကျါန့ၣ် လဲၤလိၤနၤဟိ, စံၣ်စံၣ်အီၤတသ့လၢၤ, ပှၤဘံတံၢ်ခိၣ်တဘၢဘၢန့ၣ်ဒီး တဘျီဒီးပှၤငွဲၣ်လိၣ် ငွဲၣ်လိၣ် ငွဲၣ်လိၣ်လီၤဒီး ပှၤကွၢ်အါမးဒီးသးမံၤပှၢ်ဒီးအီဘၣ်ထံဖိဘၣ်လံနၤ. အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဃာ်န့ၣ်ဃဲ, ပာ်လီၤဝဲဃဲ. တဘျီဒီးဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဟဲက့ၤဝံဒီးညါ, ဟဲက့ၤဝံထိၣ်ခိၣ်ထံးနၢ်ထံးနၤမးဝဲ. တဘျီဒီးပှၤဟဲက့ၤလၢကျဲတိဒီး လၢပှၤဟဲက့ၤဒၢးကဆီတဂၤနၤ, ပှၤဝဲဒၢးကဆီတဂၤဒီး ပှၤကဆီတဂၤဒီး မ့ၢ်အိၣ်တပၤလီၤ ကဆီတဒု ကဆီတဒု ဒူမး. အတၢ်ဟ့ၣ်ခွါဖိၣ်ဃဲ, ပျဲကျဲပျဲကျဲတဲဝဲဒၣ်, တပျဲကျဲပျဲကျဲဒီး ယကဆီတဒုမၤမးနီၤတၢ်တဲအီၤ, ဒူမး. အဃိန့ၣ်ကဘျၢၣ်ဖးကွံာ်နၤ. အ့ဟ့ၣ်ဒီး, အဝဲခွါတၢ်တဲအီၤ, နအိၣ်လၢကဆီခိၣ်ဒီး နတဲမၤတၢ်ဘၢၣ်ဘၢၣ်န့ၣ် နလီၤဃာ်မး နကဆီဒုဖျဲးဒီးတၢ်တဲအီၤ. သးကဆီဖျဲးတဲဝဲဒၣ်. နကဆီကလဲၤဖျဲးကလဲၤတဲဝဲ, မ့ၢ်နကလီလီၤသးဟီတဲဝဲ. လီမးလီၤတၢ်တဲအီၤ. အံၤန့ၣ်တဲဝဲ, သးက့ၤန့ၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်သၢဘျီဖိၣ်ဃဲတဲအီၤ, သးဃာ်တဖျၢၣ်အံၤန့ၣ် သးကပာ်လီၤဖဲသ့ၣ်ကွံာ်ဆၢၣ်ခိၣ်အံၤလီၤ. သးကမၢနကဆီဆဲးန့ၣ်သၢထံၣ်, သၢထံၣ်ပှဲၤတၢ်မးဆဲးဝဲဒၣ်မ့ၢ်တဘၣ်နီတထံၣ်ဘၣ်ဟီဒ်န့ၣ်, နကဆီတဒုန့ၣ် သးကဘၣ်ဟံးဂ့ၤတဲဝဲ. တၢ်မၤဒုးဖဲသၢထံၣ်အတီၢ်ပူၤန့ၣ် ဆဲးမ့ၢ်ဘၣ်တထံၣ်န့ၣ်ဟီဒ်န့ၣ် သးကကဲန့ၣ်တၢ်ကုၢ် 7 နံၣ်တဲဝဲ. နကနၣ်မၤသးဒ်လဲၣ်, နလီၢ်ဘူးဧါတၢ်တဲအီၤ. ပှၢ်ကဆီကွၢ်န့ၣ်ဆိကမိၣ် ဃာ်တဖျၢၣ်လီၤဒီး, ကဆီဆဲးလၢညါမး, ဆဲးသ့ၣ်ဆဲးဝဲအံၤစံးဘဲဒီး, ဒီးသ့ၣ်ညါကွၢ်နၤဖိၣ်ဃဲ, လၢနၤလီၤဒိၣ်ဒီးခွါဖိ, အံၤဒီး, နကလီတပှၢ်တၢၢ်လၢနသးနၢၤတၢ်တဲအီၤ. ဖိၣ်ဃဲတဲသးနၢၤဝဲ ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, ဃာ်ဖျၢၣ်လီၤဒီး တမ့ၢ်လီၤကီလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်က့ဒီးတၢ်တဲအီၤ. နမၤနမၤကဲဧါတၢ်တဲအီၤ. အကဲ, ကဲလီၤကဲယၤ. တဘျီန့ၣ် ကဆီဖိၣ်ဃဲန့ၣ် လဲၤဟံးန့ၢ်တဘျုးဃာ်န့ၣ်, လဲၤဟံးန့ၢ်တဘျုးဃာ်လီၤဒီး လဲၤဖးလၢသ့ၣ်ခိၣ်ဆၢခိၣ်န့ၣ်ဃဲ. လီၤတဲဝဲတဘျုးလၢ်ဧၢ, အံၤဒီး, ကဆီမ့ၢ်ဆဲးဖျိထီၣ်န့ၣ်ဝံၤလီၤ ဝဲဒၣ်ပလီၤကီနၤဘၣ်တဲဝဲ. အံၤဒီး, တၢ်ခဲလၢာ်အိၣ်လၢနသးသမူဘျီ, သးမ့ၢ်ဘၣ်ကဲန့ၢ်ပှၤကုၢ် 7 နံၣ်လီၤဒီးဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, သးဝဲဒၣ်သးအိၣ်လၢညါသးဖံးအီၣ်မၤအီၣ်ဘၣ်နၤလံ, တမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤဂ့ၤဒိၣ်လၢသးဂီၢ်ဘၣ်တဲဝဲ. ပှၤကဆီပၤဒီးပှ့ၤရၤအံၤနၤ, မ့ၢ်လီၤတိာ်သံဖိရၤမ့ၢ်ယအိၣ်လၢလၢ်ဃာ်ပူၤမ့ၢ်သ့ၣ်ညါဝဲဟီဧါ. တဘျီဝဲအိၣ်ဃဲနၤ, ပှၤတဘျီန့ၣ်ကဆီပၤပျဲလၢနၤ မၤတၢ်ကဲလဲၣ်နၤ. တဘျီန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲကိး တၢ, ခံ, သၢနၤ, ပှၤတၢခံသၢလီၤတၢ်တဂၤန့ၣ် ဟဲဒၢးညါကဆီမးဂူဂူ, ကဆီဟဲကိးမး. ပှၤမ့ၢ်ကဆီပၤဒီးဂဲၤပျုၢ်ဂဲၤပျုၢ်ငွဲၣ်လိငွဲၣ်လိလီၤတၢ်မး ဘၣ်အိၣ်ဝဲထံကျိပူၤန့ၣ်ဘျီ, ကဆီန့ၣ်ဆဲးတဘၣ်နၤ. ပှၤနၤ, ဖိၣ်ဃဲလဲၤထၢဒီးနၤ အံၤဒီးတဲဝဲဒၣ်. တဝီလံနီၤ နကဆီဆဲးသးလၢ်ဃာ်န့ၣ်ဘၣ်ဘၣ်တဲဝဲဒၣ်. အိၣ်ဒီးခံဝီလီၤ, ခံဝီမးမ့ၢ်တဘၣ်န့ၣ်ဘၣ်ဒီး, သးကဘၣ်ဟံးန့ၢ်ကဆီလီၤနၤ. ပှၤကဆီကကၢ်ဆိကမိၣ်, ပှၤလၢ်ဃာ်ဘှံးမဲာ်ဘျီၣ်ဆဲးတဘၣ်လဲၣ်, လၢ်ဃာ် ธรรมดา အံၣ်စပရ့ဒီး ဆဲးတဘၣ်နၤ. အိၣ်ဒီးခံထံၣ်တဲဝဲ, ခွါဖိၣ်ဃဲဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. ပှၤဒီးတၢခံသၢနၤ, ပှၤဒီးဧၢ ဖိၣ်ဃဲတဲ, တဘျုးလၢ်ဃာ်ဧၢ, အံၤဒ်နပူၤတဝီလံနီၤ အိၣ်ဒီးခံဝီလီၤ, ခံဝီဒ်မၤမ့ၢ်န့ၢ်ဒ်ထံဆးတဲဝဲ မၤမ့ၢ်တန့ၢ်ဝဲန့ၣ်နသံဝံၤလီၤ, ပှၤမၤစၢၤနၤဘၣ်ဘၣ်တဲဝဲ ပှၤထံၣ်ထွဲန့ၣ်ခံဘၣ်. တဘျီန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲကိးလီၤလံနၤ, တၢ, ခံ, သၢ, ပှၤကဆီဒုန့ၣ်ကိးပသူဝဲမး ကဆီဒုန့ၣ်ဟဲကံၣ်မးဒူဒူ, ပှၤမ့ၢ်ကဆီပၤပျံၤလဲၤလိာ်နၤ ငွဲၣ်လိငွဲၣ်လိငွဲၣ်လိ ဂဲၤပျုၢ်ဂဲၤပျုၢ်ဂဲၤပျုၢ်လီၤတၢ်အံၤမးထံကျိပူၤနၤ ဘၣ်အူ, ပှၤနၤ, ကဆီဟဲဆဲးဆှါ, ဘၣ်လိာ်နၤ ဘၣ်လံဘၣ်လီၤဒီး, ဖိၣ်ဃဲလဲၤထၢဒၣ်တဘျုးလၢ်ဃာ်ဒီး, ပာ်ဒီးသ့ၣ်ခိၣ်ဆၣ်ခိၣ်န့ၣ်ဃဲ, တၢ်တဲအီၤခွါဖိ ဒီးဖုတၢ်တဲအံၤဒီး, နကဆီဒီးဆဲးသးတဘျုးလီၤဃာ်ခံထံၣ်ဒံးတဘၣ်ဘၣ်တဲဝဲ အိၣ်ဒီးက့ၤတထံၣ်လီၤ, တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢနအိၣ်လၢတထံၣ်လီၤတဲဝဲဒၣ်, တထံၣ်မ့မ့ၢ်တဘၣ်လၢၤဘၣ်ဒီး နကဆီဒီးဒုး, ကဲထီၣ်သးတၢ်လံနၤ, ပှၤ, မၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်နၤ, တဘျီဒီး, အိၣ်ဒီးတဝီထီၣ်ဝဲဒၣ်ဝဲသးကမၤလၢမုၢ်နီၢ်ထံတဝီညါ, အၢဒီး, တဘျီဖိၣ်ဃဲတဘျုးလၢ်ဃာ်ဧၢ အံၤဒ်အိၣ်ဒီးက့ၤတဝီလီၤနီၤ, တဝီနမ့ၢ်ပူၤဒီးပူၤ နမ့ၢ်တပူၤဒီးဝံၤလီၤ တၢ်သးခိၣ်ဒီးပှၤ, နမ့ၢ်သံ, ပှၤဆဲးနမ့ၢ်ဟးပတၢၢ်လီၤဖဲနဖဲထံကျါအံၤလီၤ, မၤဘူၣ်မၤဘါနၤမုာ်ဘၣ်တဲဝဲ. တဘျီဖိၣ်ဃဲကိးလံနၤ တၢ, ခံ, သၢ, ပှၤတၢခံသၢလီၤ ပှၤလၢကဆီဒုန့ၣ် ကိးထီၣ်လၢကဆီဒုန့ၣ် ဟဲလူၤဘျၢၣ်လၢစ့ၢ်နၤ, ဟဲလူၤဘျၢၣ်လၢစ့ၢ်လီၤ ပှၤကဆီပၤန့ၣ် ငွဲၣ်လိငွဲၣ်လိ ဂဲၤပျုၢ်ဂဲၤပျုၢ်လီၤတၢ်အံၤထံကျါဘျီအူ အံၤဒ်နကဆီဒီး, ဘျၢၣ်သး, တဘျုးလၢ်ဃာ်ဒ်သၢဝီပှဲၤထီၣ်လံနၤ, တၢ်ဘၣ်နီတထံၣ်ဘၣ် အံၤဒ်စံၣ်လီၤက့ၤစံၣ်လီၤက့ၤတဲဝဲ, သးကဘၣ်ဒၢးက့ၤကဆီလီၤတဲဝဲ. နီၢ်တၢ်ဂၤန့ၣ်မၤတဘၣ် တၢ်တဂၤန့ၣ်ဘၣ်စံၣ်လီၤဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဟ့ၣ်ဝဲကဆီတဒုန့ၣ်, ဖိၣ်ဃဲထီၣ်လၢကဆီခိၣ်ဃဲ, ဟ့ၣ်ဒီး, သးသးပ့ၤနီၣ်တဘျုးလၢ်ဃာ်တဲဝဲ အဝဲက့ၤစံၣ်လီၤဟံးန့ၢ်တဘျုးလၢ်ဃာ်လီၤ, လီၤက့ၤပာ်လၢကဆီခိၣ်န့ၣ်ဃဲနၤ ပှၤ မ့ၢ်ကဆီပၤဒီးပှၤဟီၣ်တကဲနၤ မ့ၢ်နအ့ၣ်လီၤခၣ်ပှၤလီၤတကဲနၤဧၢ, ပှၤသးမၤဖိၣ်ဃဲတမၤနးရၣ်. တဘျီဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ဟဲက့ၤဒၢးကဆီလံ, ဟဲက့ၤဒၢး ဟဲက့ၤဒၢး ဟဲက့ၤ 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 အုးဝဲဖဲဟံၣ်ဃီထံးလီၤဒီး ပှၤနၤ ဖိၣ်ဃဲကၠီထီၣ်တဘျုးလၢ်ဖးဒီးအိၣ်ဘုန့ၣ် ဝဲတအုးလီၤလၢတဖးဖီန့ၣ် အဘၣ်အူ, ဘၣ်အူလီၤဒီး ပှၤကဆီပၤသးပအိၣ်နၤ သးပအိၣ်တၢ်န့ၣ်ဘၣ်ဒီးသးဘၣ်ဒိဖးဒိၣ်ညါကဆီပၤန့ၣ်, တဘျီဒီးတၢ်တဲအီၤဒီး ပိာ်မုၣ်ပှၢ်, နပၢ်တၢ်ဟဲက့ၤဒီးတၢ်တဲအီၤ, ဒီးနသ့ၣ်ညါနသုခံဂၤဒီး နသုဒီဖိမိၢ်ဝဲဒီး သုဟဲက့ၤကးလိာ်သးလဲၤလိာ်ဒီး သ့ၣ်ညါနသုလဲၤဃုထီၣ်ခံဂၤန့ၣ်လီၤ, မ့ၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်ဆိဘၣ်နီတမံၤအီၤတဲဝဲ, တဘျီလၢဝဲလဲၤအုၣ်ဒီးဝဲဃာ်န့ၣ် လဲၤအုၣ်ဒီးဝဲဃာ်ဝဲတ့ၢ်အီၤကဆီဝဲ အၢဒီး, ပၢ်နဟဲအိၣ်လၢဃာ်ပူၤဒီးမၤကလီၤ, သးဘၣ်သ့ၣ်ညါလီၤတဲဝဲ ပှၤကဆီပၤဒီးခိၣ်ဖဲးရ့နၢ်ဖဲးရ့, မ့ၢ်အ့ၣ်လီၤခၣ်ပှၤလီၤမဲာ်ချံမ့ၢ်ဂီၤဟူဒီး ပှၤပှ့ၤထီၣ်ဖိၣ်ဃဲတကဲဒီး, ဒီးပၢ်ဝံသးစူၤဒီးသးတသ့ၣ်ညါဘၣ်နအိၣ်တဃာ်ပူၤဒီး သးမ့ၢ်သ့ၣ်ညါန့ၣ် သးတမၤညါက့ဘၣ်တဲဝဲ, အဃိန့ၣ် သးမၤကမၣ်ဘၣ်နၤကဲဒီး မ့ၢ်နသူၣ်ဒိၣ်သးဖျိး နသးထီၣ်ညါသးယဲၢ်ဧါ တၢ်တဲအီၤ. တဘျီကစီၤပၤတဲအီၤ, တၢ်တဘျီဘျီခံဘျီဘျီ, ပှၤသးထီၣ်ဝဲယၤတၢ်, တဲသးထီၣ်လီၤဒီး ဖိၣ်ဃဲဒီးအနၢ်မံၤပှၢ်လီၤ, လဲၤလဲၤဆါဝဲလၢဝဲဆါအံသၣ်ကျါန့ၣ်နီၤ. ဘၣ်လဲၤကစီၤပၤဒီး ဘၣ်လဲၤဖီဝဲအံသၣ်လၢန့ၣ်နီၤနီၤ. တဘျီလၢကစီၤ ဖိၣ်ဃဲထီၣ်ဝဲကစီၤပၤန့ၣ်နီၤ, ထီၣ်ကစီၤပၤလီၤဒီး အိၣ်ဃုာ်ဆၢဃုာ်လၢဖိအမါလီၤဒီး ကတၢၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်နီၤ, တၢ်တဲတဖျၢၣ်ဒီး ဘၣ်သ့ၣ်ဒီးတမုာ်ဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်, ဒီးပကနၣ်နီၢ်ကၠိဘၣ်စၢၤနီၤ. အဃိန့ၣ် ပကမၤကတၢၢ်ဘၣ်စၢၤဖဲအံၤလီၤ. မုၢ်မၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါ မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤန့ၢ်သုကိးဂၤဒဲးလီၤနီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.